Jessica, aiteni message kibawl chu, kibawl bawl zing na, gâl kipat a pasa. Imacha na sei mawngmawng lo. Zan nia chu nang koma video khat ka send leh nang in na upload kit a viral na chisa kei na. Ha? Kuki pau zong umlo a, Thadou pau na za a, na thaw zi, na za cha lo ti chu. Kei chu gâl a pasa na, ka thaw thei talo chu. Thadou pau zong hoitana ka thaw thei talo. Nena, gâl a pasa. Amasa chu ka thip ta, ka thip ta bang a um. Ahi bang a tua khu thip talo. Thip ham ka ti leh, ka na thip talo, ka thaw thei kit talo. Nena. Kei khu nang in a bawn a hen tin, kei nang, na min chu ka hen intin, Jessica Kuki. Sosok ka hen intin, hoilai na um ham, ka dawdaw zing, na sei mawngmawng lo. Na, ka daw zi hilo. Hoilai na um zi ham ka ti, na luaite zong tam a tam, comment ka i bawl khawm uh. Na, na vet vet zing nang in. Ahi bang a, nang na reply mawngmawng lo, na luaite tam a tam reply zi na. Kei tawh kina zi, kidal zi. He, kidal di, kina zi ti chu, khut le keng hilo na, message a ngen ngen kidal zi, kidal zi na. Ahi vang a, kei nang koma ka sei na, Jessica, thot da kum maw, ka vet thara e. Zum lo ngen ngen na sei sei zing. Na, Meitei pau chu na thip val na. Na thip val val ka ti, kei sâng a zong na thip zaw e ka ti. Na, kipak um e, kei sâng a na thip. Kipakna khat um e. E, kei Meitei ka hi vang a, e, kei sâng a thip e ama chu, ka lunggel a zong um. Ahi vang a na, na zummaw val, zummaw na sei val val. Na, ipi dia na zummaw na sei sei zi ham ka he lo. Kei nang koma ka message zi hilo. Zum chu sei hi aw, hoitana sei aw, na sei num zong leh, na, ka ti ti zing, nang na za mawngmawng lo. Gâl kipat a pasa hilo, aiteni ki text, ki message, na, zan nia hilo, tu a hilo, na, aiteni message kibawl. Sawt ta e na, gâl kipat a pasa hilo, kibawl hon. Na, Kuki pau umlo a, nang in Thadou pau na za. Na, kei zong Thadou pau chu, ina ka um a chu, hoitana ka thaw thei za tua khu, ipi ti ham ka thaw thei talo chu. Hoitana zong ka thaw thei talo chu. Nena, kei chu Zoveng a um, zu zong ka zu, puri zong ka kan, na, singzu zong ka zu, pakora zong ka zu, a zaw leh pani puri zong ka zu. Na ha het di chu kei hi. Na, a bawn a het chu kei chu. Churachandpur a na, ka nu lin zong um, ka pa lin, ka nu neu, ka pa neu, nena, um. Nena, a zaw leh, ka ute, ka naute tam a tam um. Tua zong hung kawl zi, e, nu neu, dam a, natna na neilo ham ti zong tam a tam hung seipi zi, nena. Nena, het tang, het ngai chu chi chu. Nena, nang koma chok chok ka sei, a dang koma ka seilo. Nena, Jessica Kuki, nang koma ka sei, ka zat thara e, na video na zum nge nge na sei e, ka zat thara, ka chim mawngmawng e. Hla da kum maw ka ti leh leh, na za mawngmawng lo nang in. Nena, na za ham, na za lo, na sei sei zing, na sei sei zing. Aiteni zong i text text zing, na, i message message kibawl bawl zing. Kibawl a zong, nang in, ipi pi va ha, na luaite tam a tam, hung text, kei het zong um, a la a chu, hung text zi, e, Romi nang na hilo ham, ti zong um, na, tam a tam um. Thadoute nei lungsiat a lungsiat chu, nena, Kukite chu ka het puai, Kuki koi ham, ka het lo. Thadoute chu ka luaite zong tam a tam um. Nena, het tang, ka luai zong tam a tam um. Tua zong, Romi, relief camp a na um hi za, imacha zong na neh talo, na neh lo mai thei, na, tia, sum zong i thuatpi tam a tam um chu Thadoute, lungsiat a, ei lungsiatpi a i thuatpi zi ziu. Nang in na sei lo tua chu. E, Thadou pau a chu cho cho um lo. Kuki pau a chu gel u te ti hilo. Kuki pau chu i piu hoi si pi nam Kuki pau ka het thim mawngmawng lo. Kuki pau um ngai mawngmawng lo. Ka mu lo. Mu zong ka mu lo. Thadou pau chu het. Ka ngai zong ka ngai chu la ka Thadou chu. Thadou la zong na ka sa zi chu la. Ina ka um lai a. Tua khu na. Tua zong ka sa zi. Ka sa num zi chu la. Kei sâng a chu nang Meitei pau na thip zaw chu. Ti nge. Kipa um e. Kei sanga na thip pen. Kipa na. Kipa val val. Kei sanga nang Meitei pau thip chu. Thip ngai chu la Meitei pau chu. Na ti lo. Kei chu thip bia lo chu. Ka sei num hile, ipi zia na share ham ka video hi? Na. Jessica, nang chau chau mai le pau tho thei nei sa ung. Thadou pau kei ho zong ka thip tho chu la. Ha? Nang ipi ka na ung. Zummo na sei sei le ipi ka na nei ham? Sum na mu zi ham? Sum tampi mu ve ta na zummo na sei le. Ha? Nang chau chau tho thei thei nei sa ung. Ha? Na su sei nge, na su men chang ka ti nge. Na nu su na pa zang, na su ko ti nge. Za tang. Kei ho zong zummo ka thip a ka thip chu. He na? ꯑꯩ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯍꯥ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯑ ꯂꯩꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯨꯀꯠꯆꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯝꯃꯗꯤ, ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯁꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯗ ꯁꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯗ, ꯅꯔꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯅꯔꯣꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯫ ꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯊꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ, ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯪ ꯍꯪꯅꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥ? ꯅꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯅ, ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ Translate ꯀꯣꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ, ꯀꯣꯏꯊ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯃꯗꯤ ꯅꯣꯏ, ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯛꯀ ꯅꯣꯛꯑꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯁꯥꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯃꯟꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯅꯤꯡ ꯁꯥꯔꯛꯎ, ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯔꯣ, ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ, ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯝꯗꯣ ꯑꯣꯛꯄꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯉꯥꯟꯕ, ꯑꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯍꯦꯔꯣ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯍꯦꯔꯣ, ꯌꯣꯝꯔꯥꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯣꯔꯧꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕ, ꯀꯣꯔꯧꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯃꯥꯅꯅꯦ, leader ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ, ꯁꯛꯅꯔꯒ, ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯪꯗꯦ, CM, MLA ꯈꯪꯗꯦ, ꯈꯨꯄꯥꯛꯀ ꯁꯦꯠ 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 ꯊꯥꯖꯜꯂꯒꯅꯦ, ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯇꯧꯕ ꯖꯥꯇꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ, ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ ꯉꯥꯡꯕ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ number one꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ emotional ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ, force ꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ, ꯈꯨꯄꯥꯛꯇ ꯐꯨꯅꯔ ꯇꯧꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ, ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯋꯦ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯗꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯎꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯔꯛꯑꯅꯤ, makeup ꯅꯤꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯩꯁꯜꯂꯛꯑꯅꯤ, lipstick ꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯩꯁꯜꯂꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯩ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯩ ꯈꯣꯛꯇꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯕꯤꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯕꯤꯔꯗꯤ, ꯂꯦꯝꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯦꯝꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯊꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯏ, ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯨꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯟꯁꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯅꯤꯅ ꯎ ꯈꯣꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡꯗ, ꯅꯥꯂꯥ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯔꯤꯟ ꯃꯌꯥꯗ, ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯏꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯏꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦ, ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯏꯔꯣ ꯅꯣꯏ, ꯍꯥ? ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯍꯥ? ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯗꯣꯏꯅꯣꯕ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯅꯣ꯫ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯡꯀꯨ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯕꯣꯏꯂꯔ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯏ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅ꯫ ꯀꯣꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯕ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯛ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯕ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯑ꯫ ꯍꯦꯡꯉꯣ ꯍꯦꯡꯉ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯩ ꯗꯥ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯛꯅꯔꯁꯦ, ꯄꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯀꯦꯔ ꯀꯦꯔ ꯅꯥꯟꯅꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯊꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯧ꯫ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯊꯨꯏ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯀꯣꯃꯦꯟꯒ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ, ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯦꯀꯦ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯣꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯒꯟ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯅꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯨꯀꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔꯒ ꯂꯥꯏꯗꯤ, ꯅ꯭ꯌꯨꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯅꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯃꯊꯨ ꯀꯣꯏꯌꯣꯟ ꯌꯣꯜꯂ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨꯅꯦ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯂꯦꯞꯀꯦꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯏꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ, ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯏꯌꯣꯟ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ, ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯧꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯌꯧꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯅꯤꯡ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀꯨꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯏꯊꯨ ꯃꯥꯟꯕ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯋꯥꯟ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯣꯔꯣ ꯆꯣꯔꯣ ꯅꯩꯁꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯅꯩꯁꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯅꯩꯁꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯅꯩꯁꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯩꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯅꯩꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯧ꯫ ꯑꯗ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯅꯦ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ꯫ ꯍꯥ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦꯔꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯔꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯦꯠ 24ꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦꯔꯥ, ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦꯔꯥ, ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔꯗ ꯀꯤꯒꯗꯕ, ꯍꯟꯊꯒꯗꯕ ꯖꯥꯇꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Let the bullets rain. We don't care. We don't care. We never give up. This is what we call Kuki. ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯦ ꯂꯥꯟꯗꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯣꯏ ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯁꯥꯒꯦꯔꯥ, ꯊꯔꯃꯜ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯣꯆꯦꯒ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯟꯊꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ Because we possess the heart of a lion. Kuki ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯁꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦꯔꯥ, ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯣ, ꯇꯧꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯣ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯀꯤꯕꯤꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ꯫ We protect what's rightfully ours. A teng le, ka nam mipi ho chu, ana ngai che vel lang. Comment bawl ding koima kicha hi uvin lang, comment na hin bawl phat leu na hin sei chu ana geldoh zing uvin lang, na comment zosia ka be sawk kei in, a buan cha kei in na, ka sim sawk kei zin, na comment uva na hin sei haw kitilkhona'n ka mang zi e ti na he uvin lang, comment a chu na hon na sei nuam chan u, i khat sei ding a pha na sawk hen lang, na hon na lunggel lam pen na comment a kon hin sep khawm zi uvin lang, hin sei zi uvin tin ka hin tiam nuam ve.